Isai Themgao lekhabu bung 40, chang 29 a kon 31 gei, chang thum kah sung ga sim u hite. Pathen in thabei ahatsah in, cholte aolsah jin ahi. Khangdong jong achol jin, gollhangte jong tha abei ji e. Pakaiya kinemte vang chu athao sem tha inte, muvanlai bangin lengtou untin, thachol louva lhai diu, chol lou hela lamjot diu ahi. Pathen athutheng tah jeng simdoh, ibonchauva din athah tah in phatthei eiboh peh uhen. Muvanlai hi vanlanga eihon muvanlai imu pau mong hi ham chu kahet them behseh pon. Mizo ho hin mupi ti hin ale uvin, English in eagle ahin, muvanlai itiu vang hi ipi lenpi tah behseh jong ahipon, neocha bou ahin. Ahipi hile, eiho Bible le pa translator pa, muvanlai tia amin vo ahi chun, muvanlai tia chu iman jeng diu chu hin ti ni jongle, hiche mu hi mu maimai hilouvin, mu kidang tah ahin. Ahinkho hi kum 2000, kum 3000 masang peh a jong hiche muvanlai mupi hinkho thusim hi suito a ana um tasa. Ajeh chu Isai Themgao lekhabu kisut lai hi Jesu Christa pen masang kum 700 masanga kisun chu ahi Isai Themgao lekhabu. Chuchu ahi, Isai Themgao lekhabu tuni lai ga simdoh nauva, Pakai ngah jingte chu athao sem tha inte, muvanlai banga lengtou diu, lhaitou diu, chol lou hela lhaitou diu, lamjot diu hi ga ti ahile, asunpa hin amadon asei hilouvin, angaito alungsuhto asei hilouvin, muvanlai hinkho khat ahet them mong mong, ahet them mong mong ahi ti ahi. Chuchu ahi ahile tulai bangin scientist ho jong ana um ponte. Nitina vannoi leiset a thusim sut sut jeng, thilsem ho khol khol jeng, leinoi lang, twikhanglen noi lang, van thamjol lang, ngaito to jeng, gel gel jeng jong hi ana um sam ponte. Ahinla hiche Bible kisut lai, Isai Themgao lekhabu kisut lai khang jengin jong, muvanlai hinkho thusim hi phatecha ana kikholtohsa ahitai ti vang chu kinelna beihela pom jeng thei ahi. Hiche muvanlai hi ahinkho hi ganhing lah a, vacha lengthei ho lah a hi ahinkho sao loi tah hitante, kum 70 dam jou ahi ti hi ahi. Ahin kum 70 chu mo a dam jeng ding hilouvin, kum 70 adam lhungna dinga chu kiha bol ngai ahi ti pa chu um ahi chu. Athusim, a story behind a chu. Kum 70 chu alhangpia chu dam jou chu ahi nai. Hijongle muvanlai mupi jouse chu kum 70 dam tei tei ding ti chu kisei thei deh lou ahi. Kum 40 ahi jeh a khatvei dinga ahinkho chu che khong ahitai. Kum 70 dam jou ahi a, adam be ding le kum 30 angai ahi na, avat. Kum 70 aman jouva, hilouva kum 70 ahin galkai ahile, 70 alhitna dinga chu kum 30 ma chu hinkho aman kit ngai ahi chu. 70 ahin galkaina dinga. Chuteng chule hiche muvanlai chun ipi abol a angaito em ti hi Isai Themgao hin ana hetsa, ana kholchil dehsa. Hichea chu iga mu chu ipi ham? Hichelai a hin Pakaiya kinemte vang chu athao sem tha inte, muvanlai bangin lengtou untin, thachol louva lhai diu. Muvanlai bangin aga ti pa chu na. Muvanlai chu toh ibola Pakai ngah jingte chu athao sem tha um ding chu muvanlai chu toh aga te kho kho ahi na. Hiche chu ingaito kha lou mai thei. Hiche muvanlai chu kum 40 ahi teng khatvei dinga akeng tin ahim ahim, sa atha ding, aneh ding ho aga la a, alha su tah mong mong lou jeng, asi kha khu, tah khe a, akeng tin a khu, asi tah jeng ahi. Hiche akeng tin khu kum 40 alhin nung khu le, him talou ahi. Amol ahitai. Hijeh a kivahna pen, akinsuna pen, akeng tin ho jeng jong ti dei banga chu, masang banga man thim, man thei be ta lo. Chuteng le asabing ho jong hi gih a, asabing ho, alui ho chu, apa, atahsa hi toh kamatna, gihsa a, jang khetna chung lama akilap sang ho banga kilap hat jo ta lo. Aboina chung tam jep jep mai chu. Kum 40 pha ding chu. Athumna a chu, asahing nehna, amu ahem a hem chemcha tobanga hem jeng, saphe i tobang jong le ga lui le, lui sa jet jet jeng pa, ahem thet pa jong khu, mola, ha kuya kui lut ai tai ti lang. Hiche thil thum chu phatecha sem tha ngai a chu. Kum 30 adam be dinga, ahile 70 alhinna dinga chu. Chuteng chule, hahsa lheh jong le, mun thip khat akilhen a, ganhing dangin asukha phah louna, hoilai ham khat a chu, ning thip lai khat a hi um a, nikho sot tah, amu chu songpang chuhna anei a, tel jeng a, bui jeng a, athi jong kai jeng a, muthah aneina dinga chu. Che chu, angapchat le bol, angapchat lou le vang kum 40 a chu, te a thi ding ahi jeng tai. Khatvei dinga hinkho lhin nai. Songpang chu mohseh a hita ta chu ding, amu chu achu bui jeng teng le, ni 150 jou teng mu thah anei kit ding. Ahem ngai a hem ding. Akeng tin jong chu tobang ma chu abo lhoh ding, alui se chu abo pula apai mang ding. Alhaving ho man thei lou, a apkai ho jouse chu khat khat na hi abo doh a, apai mang ding. Hiche kithah semna dinga chu, ni 150. Lha 5 lha 6 lang ati jeng u te na, ani kho a ti hi siam lo. Hiti sunga chu, ganhing dangin asuh lih louna dinga chu songko hom phat a, koiman aga mu jep louna muna chu phat khat a kisel dap be ding. Ajeh chu imacha bol thei ta lou a. Gilkel athoh ding, hahsatna thoh kang cheh ding, ni 150 vang asuh lhing jou a ahile, athah a chu, muvanlai thah a chu hung suh kit ding. Hiche chu ahet asei hi chu. Hijeh a chu, chang 29 na langa, Pathen in thabei ahatsah in cholte olsah jin, khangdong jong achol jin, gollhang te jong athabei ji e. Abon cha chu, gollhang ho achol ngai poi. Thabei a jong, eitin jong chol ti ahe pouve. Chol le nan ahe pouve, ati lou hel chu. Chang 31 na vang chu, Pakai a kinem te vang chu, ati chu. Hijeh a chu tuni nikho a hi, muvanlai thu a chu, isei uva, ikihil gun set diu pa chu kati hilou ve. Tua hi, ipu ipa teu Christian ahung hi uva kona chu, centenary kum 100 ihi tauve tile. Kum 100 ihiu le, tua ihi nau ve leu chun, kum 100 hi dinga nakilom mong mong uvem? Kilom nakisah uvem? Kum 100 mite, nam mite dinga ti kilom mong mong uvem na? Hoiya kilom diu a? Isopi ho Hmar hon jong, Hmar Christian Centenary amang tauve, mun mun a. Churachandpur langa iche jongle, nasatah in welcome asem uvin, loupi tah in Tuibong la lut ding kona jong khun kamu e. Centenary welcome asem u. Naga ten jong amang uvin, Mizo ten jong amang uvin, koi koi jong Christian hi kal kum 100 hi amang lou behseh aum tapoi. Ahile eiho lah a jong chun, ningkum cha hitai, tukum a isei sei nalai vang uva, ahitai. Ahile, kum 100 iga hi uva ahile, idinmun ho, midang ti sei dau te na. Kum 100 iga hiu le, kithang-at um tah ahi. Kum 100 chu idam jeh uva iman u vang hilouvin, Christian ahung kipehsonna kona kum 100. Na, eiho chapang tah tah jong um jongleu. I Christian kum u chu, kum 100 ahitai tin sei u hite na, nom cheh u hite. Ipu ipa Christian hung hi uva kona hin la u chu. Kei ka Christian hina kum 10 jong hilou lai, ti pa chu hilou in na. A Christian hina pa kum 100. Ahile kum 100 sunga chu ipi ibol uvem? Kum 100 sunga chu iti hinkho iman uvem? Kum 100 hi idam uva, iche be uva ahile, ibeimang diu bou apat ta chu tua vang. Tunin jong thu kajah tam pen chu, Kholjang houbung a hin kahat mong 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 jeng ta. Kholjang khu kisap doh na hi kum 50 sing lou lai bana, ole sing atai. Golden Jubilee pha hi la ju ve. Silver Jubilee vang phatechan imang chai tauvin. Silver Jubilee chana chun i temper u chu apha mai mai nai na. I temper u chu hetna u chu la na. Ahui lang lang ko ta, ko nom lang lang ko ta anti. Temper ti chu hei em. Silver Jubilee iman uva ta ji ji ki uma. Ahile Golden Jubilee iga galkai uva ahile, Golden Jubilee vang hing le dama iga galkai amang ding a jong umlou mai thei jong hitam. Ho che che ding a chu. Platinum Jubilee lam hi teng le vang mihem jong bihil jeng am jong. Centenary lam hi teng le vang kichai de jeng mai thei di ham jong. Ngaitu um ta hi. Che chu eiho khu na kingam ahi. Che chu ahile Pakai i ngahna uva chu i thao ti sim tha a um a. Ole pha su lam i tho uvem? Eiho chi ki check mu te na kin check pung ka te. Che jong ka ki check. Ka ga, ka su ka ga ki thama hi le. Adi i him him ta pui. Tua hi ka pu le pau le. U Thang Lien hi keiho la a hi, natong la a hi. Idam uva le. Tua hung tung ding khopi hi le. Atohna uva kona. A pastor hi nau mong mong a hai ding hitai ti vang hilou in na. Synod sunga active worker khat ahi nau ahi. Khatvei dinga kichol du ding ahi lhonin. Ka pulet pau jong na thi ana nga te cho khu lut jong hi lang na. Ke thi. Ole anga lel tun tun jing ham na. Hi jong hi thi ahi. Joshua chun, bung 14 na lang khun sim leu chun. Joshua chun aseina khun, Mose in gamvei sia eisol lai chun, ka kum 40 ahin, tuhin kum 40 le kum 5 achi tai. Ati le kum 40 le 45 chu gom leu chun 85 ti na ta chu na. Ka kum hi kum 80 le kum 5 ka pha tan. Ahin la Mose lamkai pun Kanan gam ve sia eisol lai bangun ka hat nalai in, gal sat thei jong ka hi nalai in, na dang tong thei jong ka hi nalai ati chu na. A kum chu ka sim le la 85, kum 85 hi ta. Ahivanga Pathen a dinga chu thahat tah banga kigel na chu ka ngaitu ai le. A thau sim thei u min ti a ti pa chu lo ham na. Ale tu a nu te helama tosi kon khat vang hi ga vet le. Lai ka u en ka pi te ho kon khat si hi. A ta sau jong vang. A upa tho ta. Alaya, nilang ahin, Kaplinhau hi, a upa loi pian ta hung hi. Khosung ahin te, si jong um be ta poi na. Hiti mo nga kum upa ga sei di. Ahile, i hat mo chu tahsa lama vang chu, a kilang jing thou nge. Ahivangin Joshua banga hi a sei thei ding koi um di ve. Kei jong hi kum 30 val hi. Pathen lenggam natoh satna ka tong. Tulang de de hin ka ngaitu ai le ka lunglel keu se hi yang tai. A tha a Karbi Anglong ka pu kit ding hi jong le na. Karbi Anglong kum 4 kana umin. A tha a bia Karbi Anglong a chi di jong le ka lunglel tho tai tu hin ka lunglel le. Hiche Chikhu gamkai jong hin kum 5 kana umin. Dimphai jong kum 5 kana umin. Ngavophai gamkai langa kum 5 ka umin tun Jinam ka puin kum ijat ei koi diu vang ka hepoi. Aha a thu ve i chan hamin. Lampi ho jong up down atamin, lampi jong anopna tahtah um jongle akhohna atamin, hahsatna atamin. Kangoi thou tai tahtah sei ding chun na. Ahinla, kei le kei, kahung kithalah thah kit jina chu. Tuni lha Bible chang isim u nangho ding keu hilouvin, kei ding tah in jong kithalahna Bible chang khat in kanei e, Pathen phatthei eiboh peh u hen. Pakai kangah e kiti a, angoi a kingoi lha jeng kiti chu ipi kingah ham chu, boi, boi um tah vang. Pakai ngah jing ho chu iti mong mong. Ngoi lha jeng ding ham, chao jeng ding ham, lhalhop jeng ding ham na. Ole ngah lou khat hi nangah hi ding ham. Hichun tuni lha in athah tah in kigel lou hite. Pakai ngah jingna chu lam chom chom in achom thei bangin gasei u hitin. Pakai ngah jing ho chu thao sem tha. Eihon tua Pakai ngah jing a iga kigel tahtah kit u chu la dihlou khat igel chet tha kit u. Pakai ngah jing ho chu kipah, kipah jing ding a, insung jong khang tou tou jing ding a, insung a jong hahsatna himhim jong umlou ding. Nopna jing jing, lolhinna jing jing, mi chate chu third division amu jou lou jongle Pakai ngah te inkote vang chu, insung mite vang chu. Themna lama jong chu, chate jong chu, chuti jeng ding, ti tobang jong hi gagel kum. Hiche lampang chu hi behseh poi. Pakai ngah jing nauva hi hahsatna tamtah toh ikilhon tha le ti jong hi gel tha ngai chu. Igel chai chai diu, igel kha lou le ikipal chai chai diu. Pakai ngahna a kipal tabai a bai kit na chu na. Tulai deh deh a chu, themgao khang hin tin tulai a hi. Khut lam ve ding loi, ipi loi loi. Totna comedy chomcha cha api ho chu kana ven chom. Kisuh thanop nop nan. Khut jeve khat jong chin aga ve, aven. Hoilai a khut jeve jong hi thei hi dih dih ham. I jong hepoi. Abang khut je chu aga ave in. Avetpi pa lunglhaina ding maimai chu asei ahi bouvin na. Atah atah amu jong um ahi dih lou. Achu tobang chu totnopna comedy a gabol bang bang hinkho chu thotho a chu. Koite ham khat jong chu, eipe nante iti man uva, amau phattheina ding seh seh ding asei uva. Amau lolhinna ding pachat umlou tah ho jong ding kapachat khoh khoh uva, eiman lep lo ding gel khohna maimai a. Ti tobang banga jong chu mihem tamtah, hiche ho jong chu themgao hilou, themgao lhem ho chu hi dingin katah. Igam sung uva, ikhosung, vengsung uva, inam sung uva jong themgao ding hi apung cheh, apung cheh in themgao kichang behseh la i um poi. Gel sei beh u tina. Hijeh in themgao khangai um phat uva hin tahsanna jong adih thei tapoi. Tua hi Nabu Thangsim pastor pa jong chapang cha hin ilah uva natong thah ho lah ahi. Hoilai lam a gavalutna ho jong chu anom behseh umpoi. Adou agal tobang banga, aman jong anei ho jong chu koi dang hilou, alungset ding, akhoto ding tah, anu le le apa le le, api apu le le, asopi le le. Achu ho chu ama dinga opposition a pang ahi ta. Koima seisetna kasei ahi. Nang jong mi khat doudal khat na chu napanmo hilou chu. Kei jong chu kima. Ahile, nang chu kamelma nahi ken kati le, nangin jong nang kamelma nahi. Ikimelmatu gamhel uva ahile koi chu ipi ta. Tua vang phung le chang jong isei sei vang uva. Phung le chang ngailu jong ilah uva kahe he tah tah in sei le. Janhi relief kihom ho jong chu na, a impact chu positive impact jong hin ave ta. Aga suhdoh pa chu apha jong hin ave ta. Aphalou tamtah jong relief chungchang a jong umda dih lou pi chu. Ken nang thil dang gel tep le hila, nagilkel nadangchah jeh a ken kabol thei sun a. Hahsa genthei nang ham kakithopi a, nang neikithopi a le, che chu hi jeng chu adang gel be ding lou chu. Koiham khat in nang, ken nang dinga thilpha kabol jeh le, nangin kei dinga thilpha neibolpeh jeh a chu, koiham kaga houset khoh khoh chu ipi angaikhoh na um am? Ka inkoten eidon lou u. Ka houbung hon la eidon lou u. Ka synod hon la eihepha lou u. Ka inkote khatcha la eikhohsah umlou. Tua konin vang ga ati khoh khoh ti ipi angai na um am? Akoiya konin phattheina mu jongle chu nanga dinga Pathen loupi kiphonna jeng mailou ham? Na. Hijeh a chu ilah uva thilpha bol jeh himhim jong um talou. Thilpha kabol le thilse hi thotho banga um jong hi langkhat na chu, ataloh dan jong hah mong mong in. Hichu hitobang lah a hinkho mang ihi jeh uva chu, Pakai ingahnau kiningsuhna iman diu hitam? Pakai ngahte chu athau semthei uminte ti hija, Pakai ngahte chu akiningsuh suh jeng uve ti tobang khat na hi ilah uva hasuh ding bang. Doctor Satkai mi ahilna a, Kukite vang chu kitosut ithem uvin, kidoptu lam, kitodop lampa hina, kitosot lampa ibol thei pouvin. Tosot chu achom hija, tosut chu achom hichu. Mi toh tosun patep ti mu ichan. Tosut chu bol ngai hilou. Bol ngai lou hel tua hi, mol kanga katoh nasut lou vanga, katosun he tam a tam nang toh jong sun a chu koi koi ta. Igavet le, eisun ho jong chu koi dang lom lom hilou. Ikhomi nahna, i-inkote nahna, ichate nahna, iphung ichang nahna. Hijeh a chu, koimacha kioimo pou hite. Pakai ngah jingte asa thau semthei uminte Bible in atija. Eiho Pakai ngah jingte uva ingah son uva le ibei tah tah diu chu. Ibola ibei diu ham itile, nadih ham, kadih ham. Ilungput dih ngap lou. Pakai ngah jingte lungput dih ngap lou, iumchan ho na. Akeipum nangho pum bon tah a ong thol khatcha umlou pi. Ahile, Pakai ngah jingte vang chu leiset a mihem nana vang chu koi vang chu achamkim samlou ahin tin. Jesu toh kivop jing Martha, Mary te ho jeng jong chun, Mary chun hitin aseiyin, Martha chun, Pakai ahung kile kit in, asopipau Lazar thi agahetsah jiu chun, ni ni ani chon jouvin ahung kile kit in ahile, akom mama Bethany ahung lhung tai, Lazar thina mun chu. Chulai tah chun akeltoh chetna asei Martha chun, ipi asei em? Pakai, nang ikoma um hile chun, kasopipau thilou dinga, ati sena. Ga ngai dinga, adih idan dan ti lungnat um tange jeng chu, mau hiu hiu jeng chu, thucheng sei chu. Pakai, nang ikoma um hile chun kasopipau thilou dinga. Pakai in akhang athol dem ti chu. Angainom de. Nitina Pakai ngah jing ho kasu chu chu chuna. Pakai, nang um le chun hitia kium lou ding. Iga ati le, ama neiumpi lou jeh ahile ama themmo a chu la. Neiumpi lou ding a themmo mong mong e. Tina bang bang hi chu a statement chu na. Wrong statement.